ꓮꓽ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓙ ꓗꓹ ꓟ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓥꓳ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓕꓲ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓪꓴ ꓔꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ This is good. ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ This is good. ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ That is good. ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ That is good. ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ Is this good? ꓕꓱ ꓟ ꓙꓽ ꓡ? Is this good? ꓕꓱ ꓟ ꓙꓽ ꓡ? Is that good? ꓖꓳ ꓟ ꓙꓽ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Is that good? ꓖꓳ ꓟ ꓙꓽ ꓡ? You are good. ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ You are good. ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ They are good. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ They are good. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ We are good. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ We are good. ꓥꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ I am good. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ I am good. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ He is good. ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ He is good. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ She is good. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ She is good. ꓟꓶ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ God is good. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ God is good. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ Jesus is good. ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Jesus is good. ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓽ ꓡꓳ꓿ I am a good boy. ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙ ꓟ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ I am a good boy. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ I am a good girl. ꓥꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓙ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ꓾ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ I am a good girl. ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ They are good people. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ They are good people. ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓥꓳ꓿ You are so good. ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓙ ꓡꓳ꓿ You are so good. ꓠꓴ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓙ ꓡꓳ꓿ He is a good boy. ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓘꓶ ꓙ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓾ ꓜꓽ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ He is a good boy. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓜꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓲ꓾ She is a good girl. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓿ She is a good girl. ꓬꓲ ꓠꓬ ꓙ ꓟ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥꓳ꓿ ꓟꓶ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓟꓶ ꓜꓽ ꓓꓰ ꓐꓯ ꓦ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ God is good all the time. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓿ God is good all the time. ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓚꓱꓹ ꓠꓬꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓚ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓔꓬ꓿